Nũndũ wa ũndũ maisha mekalile paa Kenya. Nĩmo, kĩkĩtha yu dola ĩmwe yĩtwa 160, yeah, Kenya shillings. Ni kubaya. People are suffering. Na kwĩna ingĩ syĩkwĩtwa Ruto Care. Yeah, yani maisha, mambo ni mengi. So, etha wĩ boss yo vandũ, ndũkone athũkũmi maku moka wĩanĩ kĩla kwakya, ũassume me sawa. All is not well. Hao watu hawako sawa. Wanasuffer. Andũ asu nĩmaendee na ũteseka. Kwoou vatonyeka once in a month, metiae o mũndũ akamaneenya. Psychiatrist. Yeah. I'm talking to the bosses now. Enda kũtavya atĩ ao maingĩ iveti nĩsyaendie ũwendo. Na no ma, they are pushing on. Yeah, they're pushing on. Na wana, yani mwĩ pretend mwĩ sawa na mwĩ sawa. Iveti mbingĩ aseni makĩie mesi. Yeah. Yu kĩveti kyatiwa isyana. Ũkwati nĩ ũninĩvye. Silingi nĩwĩvikie vandũ. Yeah. Na kwĩ mũndũ ũtena mũsala. Yes. Aume mayĩsĩ ũneena, na aume mayĩsĩ kũĩa. Unajua sisi tunalia? Yeah. Ithyĩ tũĩaa mũno. Lakini ona no wona mũndũ mũka. By the way, ona wĩsisye kĩveti kyaku. Saa ingĩ no wona ũkyevingia bedroom kĩkaĩa. Wako ya view. Yeah. Ĩla waĩa, nĩwethĩaa wa relievika. Yeah. Yani hiyo kitu inapungua. Hiyo uzito inatoka. Okay. So, men, ĩvundĩsyei kũneena, kushare. Yes. Na mũyĩvundĩsya via kũĩa. Wacheni kukaa ngumu. Maisha ni ngumu, pia nyinyi mnataka kukaa ngumu. Yes. Hapana. Okay, Mata Sports. Viwanjani. Yeah. Itina wa coach wa FC Leopards kũvutwa, Tom Juma. Next in line nĩ wa Tusker, Robert Matano. Yu ũvutĩte mũndũ kũmĩte. Ũsu ndikuona aitũjesiwa. Ndaũponea. Ũsu ndikuona aitũjesiwa mũndũ. Ũsu ndiwendete. Nwe ananengetwe last warning nĩ board ya Tusker. Akewa atĩ we game ya Gor Mahia mosinda. Yeah. Nyumbani. Unaenda. Kitakuramba. Na naona before the end of this day, kitamramba. Tayari ikimurambie. Kitamramba, no, no, nosindiwe 1-0. Akitandika balũa, nĩ saa ingĩ syasya wona ũkĩtwa mbutwa yu. Afadhali ũkũ resign. Ũka resign, eh. Afadhali ũkũ resign. Ona wanga isi ngona mũkĩtwa mbuta nĩko kuandika balũa. Yo ka resign. Ĩnĩ kana kũla kũngĩ ngathi ũmantha wĩa nĩkamea I resigned. Yeah. Okay. Wako nifuta, niliacha kazi. Over the weekend, Chelsea tukapanua. Yeah. Tũtongoetye 2-0. Twathi draw na Arsenal 2-2. Arsenal manoke ũtũvingĩla kũu mũthenya. Ye mwezi ĩte na ĩmbyo mũno. Ĩna anasya nguma. Ile ilikuwa. Ĩna nguma mbee waku, aka wĩw'a aũ yasya wĩ, aĩ, aĩ wĩ nguma. Aĩ wĩ nguma ba, aĩ wĩ na, amĩta ata? Ena brand. Na ndikanangwa nĩ mũndũ. Eh, brand ya Amerika. Mbona ni mwagima? Esa rĩu wao yasya ĩnĩ brand nye. Aye, mũmbanangia brand ya mwana. Yu game ĩĩ ya Arsenal na Chelsea. Ah, ilikuwa kali. Ĩna nguma mbee waku sana. Eh, na nĩkwĩtha Steve team isyo syelĩ nĩsya maintain unbeaten run, isyo syelĩ. Chelsea for four games. Yeah. Twinesa kusindwa. Arsenal the same. Yaani katika mathaũ ala nĩ kana Man City nĩ manengetwe red, manasindie Brighton 2-1. Aston Villa masinda West Ham 4-1. Manchester United nĩ mũnaponeie. Mwĩa waima mwasinda Sheffield United 2-1. Na Nottingham Forest mathi draw 2-2 na Luton Town. Yes. Over to you. Back to you in studio. Back to